Zeliangrongpuimei tuang zat hei Ravguangc rui thu nzianloumei zat re twmei hei asei ni tingmik khat the. Asei kummei tuang tingmik khou aniu Zeliangrongmeipui khat swna, aniu Zeliangrongpui hei suaihiamlou tawmei zat rap e twna ning bam khwan e thu, aniu hei lan khwan e twmei hei ai kumna sa e. Ravguangc thu kandih khat thu ninglan howlan hei kandih de aniu. As long as we are here in this world, we have differences among us. Ki aniu sei hei guang kaduaina bammei hei, ai ni rey ningmei de sei hei makuayna, sengdaimei guay guang kaduai, leaders guay guang kaduaina, ntang ngam bam khwan sini gaymei thu sei guang kaduai the. Kakum kaganv si de aniu, aniu tuang sakhwang swmei Hill Area Committee Chairman ni swlou kan e. Zaengsimei ganv de. Kum khwan sini aniu Zeliangrongmeipui ti hei Ravguangc rui na kadawloumei zat khat re, Ravguangc rui na suaihiamloumei zat khat re twmei tei acknowledge sw khang aniu sei guang e. Acknowledge swmei hei aniu lungning sing na acknowledge sw, thungc kulou cham khou, hei tuang acknowledgement khou rui na sei hei mik rap pat dana, aniu lungc guang nimei tuang duan, nzianmei guay nunc guay tuang duan khou na rap na, aniu tuang society duan khang aniu hei leader swmei nunc tuang responsibility akhang nai ning e twmei tuang commitment hei makuayna sei hei nai damei tingmik sw khou twmei, kumna maguan khou kariu ni e. Sei nzianmei guay nunc guay, kaniw panty khou thu neihloumei tingmik the. They have achieved what they have aimed for. They have achieved what they have tried for. Ki hei rui na, it's just a beginning. Kahawmei ta de na ni. Hei tuang achievement hei kahawmei. Hei kahawmei khou rui na, nsumei khou aniu tuang gaanvsw gaanvdaih rui swlou kumna, gaanvsw gaanvdaih la tii o, kaniw chaeng kan kan o, piu pu khou rui na, nangniw ni sei khou rui na, nangniw tuang panty hei kaluan kaluan thana, Zeliangrongmei tuang shining star sw kai puni the twmei tei ai aniu khou officer riu e. Ki sei thu in one go officer ta sak kading khou kamei twmei hei mpeyna history swmei ganv de aniu. Kaganv kaganv khou akhat kanei kumna ta bammei ganv ta aniu thaylou e. So bu tha aniu Zeliangrongpuimei ganv society khou IPS swna aniu chakhwang swna aniu tuang IG sap na di, pakai puni e, a tu, pakai puni e. Ki nangniw rui na sei trend set swloumei hei, taw nunc guay khang gaymei trendsetter the twmei tei nangniw lungning khatlouna, number one, Ravguangc khang nganglou, nangniw Ravguangc khang nganglou na hei tuang exam thauhmei tuang acknowledgement tei Ravguangc khou acknowledgement lou lana, ram guayna Ravguangc khou tiilouna, puipu lat tiuna, gaanvsw gaanvdaih lat tiuna, sei hei senior officers guay guanglou e. Nangniw ta gay chulou khang azu nangniw ta nai bam the. Kaniw lat ta piu suina piu pu khou, nangniw khang na ram ga, nangniw kakhun khang na ram ga, society khang ganv kariu ganv puni the twmei tei diu gaymei nai. I'm so proud to be a Zeliangrongpui. Sei kum tuang tingmik khou, kum zaeng kha sei guang amun nunc guay kariulou ni e. Differences naimei rana de aniu hei, kakhun khou si differences naimei rana de aniu hei. Akai kakhun ka sini, now nunc guay si differences naimei kakhun de. Differences nai ta kani nai nzianmei guay le. But at the end of the day, we are one. Zeliangrongpuimei twmei aniu khatna swna aniu lungning khou nai the. Kumna sei khara thauna, sei hei aniu Zeliangrongmeipuimei tuang community khou, legislature ni kathumh nai e. Kamei constituency the, Tamenglong constituency the, Nungba constituency, kathumh khou kumei aniu kathumh ni sei hei guang kaduai the. Aniu ni chwn khatna swna aniu Zeliangrongmei puimei ti hei tabui the khou chaeng zaylou ni cho twmei hei, aniu tuang own capacity khou ni kakhatna karamna, aniu mo khou salou rey khamei, achai kaniw tuang footprint khou tana aniu ni kumna ta bam tuang the. Nangniw tuang support, nangniw tuang moral support, nangniw tuang prayer support khou na aniu ni leader khat the twna kumna ta bam tuang the. Hiru khou ta, tei hei state government lung khou senior bureaucrats swna, department azu khou tei hei senior officers ni bam e. Uniform khou bammei ni azu bam e. And plus office khou ku bammei Zeliangrongmei tuang officer azu ni na bam e. Kaganv khat khat ta aniu hei differences tei na nailou timei thu coordination na, aniu tuang society hei mpeyna kaganv khat khat ta tamam tamei na lungc bammei ta aniu khou from today onwards, sai sam kumna differences guay ta han kailouna, kariuna aniu tuang zat ti ti hei zat thaulouna, gaymei zat khat swna, mansei nunc guay ruina tinglou nuhmei zat khat swna, asei kakhun tuang program nunc hei, hei tuang commitment hei maguayna naimei sw khou twmei tei kum kari ni e. Lakaina sa lak e, aniu tuang senior azu ni, katiulou kum ai nai bam pune, kum khou se, sei kummei tuang timi khou aniu tuang differences guay ta han kailouna, akhatna swmei tuang society ti hei uplift sw khang, in my own capacity, in your own capacity, Ravguangc na tiiloumei tuang responsibility lungc khou ta, aniu ban guang, aniu kandih ti hei, aniu zat ti ti kasiam thau khou twmei tei maguayna khou kari. Tau hei i raeng na padik bam the. Ti hei i raeng ruina aniu tuang development ti hei hing thang, aniu tuang chwn ti hei ti tamam ning. But khou ruina aniu ni kaluan thau ruina aniu tuang zat ti hei, mansei ruina thaengzaeng nuhmei, nganglou nuhmei zat khat swna lung khang aniu karam khou twmei tei maguay khou kumna kari tuang the. Nzianmei kau nunc guay ruina trendsetter swna sei, wan tachat ruina sei successful sw kumna, mathang khou ta khang sung buna successful sw puni the twmei tei, ai mpeyna machutmei nai the. It's just the beginning. Mathang khou ta rum bu, sui bu ni pat puni the twmei hei, MPSC khatna ram nga, UPSC khou nganvna pat puni the twmei tei ai lwmmei nai the. Lung gay riu, nangniw khang huayneylou bam e, aniu tuang pastor nunc guay, Christian worker puipu nunc guay, lwmmei guay rui nangniw khang huayneylou bam e tei, sei hei tuang ravsuai dawlou na sei successful candidate nangniw khang ai, huayneylou bam puni. Huayneylou bammei lung khou tei nangniw ni nangniw tuang commitment naina, Zeliangrongmei khat re, Zeliangrongmei pui khat re twmei tei nangniw ni hei tuang commitment naina nangniw ni karam sui karam khou twmei tei best wishes lou ni. Aniu ni, aniu in our own capacity, nangniw khang ruina aniu ni chaengzalou khang aniu ni karamlou bam puni. Coordination naina aniu tuang khou government twmei hei tyre tyre naina kumna aniu hei service na bam tuang the. Aniu ni tyre khat kha bam tuang the, hei tuang nangniw ni tyre khat kha bam puni the, padang padang bam khou aniu coordination naina aniu zat ti ti ni zay thauloumei nunc swna aniu lung khou twmei tei masalou ni tuang the. Kumna maguayna khou Ravguangc tuang chuzaenghmei suaihiam naimei sw ni tho. Aniu kandih khatni chuzaenghmei asei khou ruina neihloumei Zeliangrongmei puimei tuang community, neihloumei tuang timi kumna kandih guayna khatni hei tuang neihloumei tuang chwn tei naimei sw ni tho. Kadai swna ryanrana bammei kakhun wan saruk kakhun ta ni hei tuang chuzaenghmei tei neihloumei tei kaniw ni naimei sw ni tho twmei tei aniu lungning khou Ravguangc khou palouna tiikulou ti khou twmei sw ni the. Guangmei guay khou Ravguangc tuang suaihiam tiiloumei sw ni tho. Khatni host family kai khatni suaihiam bumei khou ruina buna Zeliangrongmei puimei tuang community ti hei zay thauloumei kakhun swna lungc bam tho twmei tei ma host family khatni kham khou kumna wish sw ni the, maguayna ta thangc ku the.